Nak dijual berapo tu rencana? Katek jual, Pak. Itu nitip be itu. Nitip be? Katek jual beli di sini. Katek jual beli. Ya. Siapo namo? Mari. Mari. Lah berapo lamo, Ih, megang apo, senpi tu? Baru berapo hari, Pak. Baru, baru dititipke oleh si Cupang tadi. Iyo. Kemano si Cupang belari? Dak tahu, Pak. Dak tahu. Iyo. Sehari-hari apo gawe, Ih? Sehari-hari. Iyo. Selamo pandemi ini lagi off, Pak. Lagi off. Iyo, ganti gawean. Gawean. Nak ke hotel tu nak ngapo itu tu? Yang, nak Cupang nak ngambil senpinyo, Pak. Oh, tapi Cupangnyo dak katek? Iyo, tapi dio dak katek. Balik mano Cupang? Rumah susun, Pak. Rumah susun. Lah lamo kenal Cupang, yo? Baru jugo, Pak. Baru jugo. Kalau kito, Kak? Kito dititipi senpi itu. Senpi itu. Iyo. Berarti aturannyo nak betigo tadi tu ketemu? Tidak, Pak. Dio cuma nitip di be, baru 2 jam di tangan. Oh, dio ni nitip ke kakak? Iyo. Oh, nitip ke kakak baru 2 jam? Iyo, baru 2 jam. Sehari-hari apo, Kak, kito gawe? Bengkel las. Bengkel. Baru sekali tu lah, Kak, dititipke senpi oleh Iyo, baru sekali tu lah. Baru sekali tu lah, yo? Iyo. Sebelumnyo pernah terlibat kasus apo? Tidak pernah. Tidak pernah. Jadi kito disuruh nitipke itu be, dak ado suruh ketemuan dengan si ini, Tidak. Cupang itu, yo? Dio dewek nitip di kito. Oh, ini si, Iyo. Dio ni, Mari ini. Iyo, nitip di. Punyo dio itu, Kak? Punyo, dak tahu jugo, dak tapi tahu dio jugo. Nitip di mak itu. Punyo siapo dio tu, Ih? Barang tu. Punyo Cupang tu lah. Nak dijual dio apo mak mano? Dak, dio nitip di aku, Pak. Nitip di kau be? Oh, itu dah. Kok gitu dulu gitu. Kali. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.